Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Lanndal iwrungal yaasi, ko mawɓe nawni diabète, ɓe maayi e hakkunde suumaye on. Haray si tawii ɓe ngurden, ɓe hawte ɓe yoɓana ɓe ɗum. Si on tigi o nawni, nawnaare nden haɗi mo hoorugol, o ndikkaali nden nawnaare ɗon, haray yoɓugol waɗɗaaki. Ko si on tigi ndikkoyi, o weltindike ɗon, o yoɓaali, o haami ɗon, o haami ɗon, haa tun mayde aroyi, o maayi, ko ɗoo wi'a haray yimɓe makko ɓen yo yoɓan mo. Maa hara o fodu Alla, o inni Alla mi hoorante balɗe 10. O ronka non heɓugol ɗum, wano waɗa accident, waɗa tawa o waawaali hoorde ɗum, haray yimɓe koye ɓe hooran mo, yimɓe makko ɓen. Kono si tawii on tigi lutti e nawnaare nden, o ndikkaali few, haray huunde fawaaki mo. Ɓay nganto ngon no jokkondiri. O ko goɗɗo njombi jiwo, woni lewru si jiwo on addaa ka makko, ɓe fuɗɗi yiidude. Ɓorde jiwo on o njomba, woni lebbi jeetati e balɗe 10 o jibini. Kono ko konti ɓorde fuɗɗi yiidugol e moodi makko, heɓi o jibingol ko lebbi jeɗɗi e balɗe 10. Jooni non, mawɓe jiwo on, ɓe lanndii mo, ɓe ŋannani mo. O wi'i, "Ka goonga, goonga, ɓaawo o njombaama, o yiidi e gorko nde wootere." Jooni non, moodi jiwo on wi'i, "Kañum ɓiɗɗo on, naa kanko jeyi. Ko honɗum woni ñaawore fii on ɓiɗɗo ɗon? Ko honɗum ñaawore ngal dewgal ɗon?" Si tawii debbo jibini ɓorde ka o fuɗɗi yiidugol e moodi makko, heɓi o jibingol, timmi lebbi jeego, haray ɓiɗɗo on ko askintintee ko e on gorko ɗon. Si gorko on yeddii, debbo on lanndete. Ha, oo gorko wi'i, oo naa ɓiɗɗo mum. Ko honɗum wi'uɗaa e ɗum? Si tawii debbo on qirritike, alhamdulillah. Ɓe wi'i sayyidu shahada, al iqrar. So mo qirrike e hoore muɗum, haray lanni. Ɗon, dewgal ngal, si tawii wonaa ngal, hari ngal humaaka, maanaa hari o ƴettaali reedu, si tawii dewgal ngal humaa, fi, maanaa si ɓeyngu aaden accii mo ɗon, yahii goɗɗo goo heɓinoyii mo, ɗum bonnataa dewgal ngal. Ɗoo si debbo on qirritike, alhamdulillahi. Si debbo on wi'i o woye, ko gorko on jeyi. Gorko on wi'i o woye, haray ko ɓe wondu. Gorko on inna, "Mi seedini Alla, mi waɗi Alla seede, mi waɗi Alla seede, Alla ko seede, Alla hiɗa seedi, billahi wallahi, o nduureede ɗoo naa min jeyi few, naa mi reedu ɗum, naa mi heɓi ɗum." Laabi nay. Si tawii mi fenay, mi kuddi Alla yano e hoore am. O gayni, debbo on inna, "Awa an kadi, ko honno wi'uɗaa?" No gasa o hula ɗon, o qirrito. Si tawii kanko ɗoo qirritaaki, o inna, "Billahi wallahi, mi waɗi Alla seede, Alla ko a seede, mi seedini Alla, mi seedini Alla laabi nay. Moodi an tooña. Oo ɓiɗɗo ko kanko jeyi mo, kanko heɓni mi ndu reedu. Si tawii mi tooñii mo, yo tikkere Alla yano e hoore am." Si tawii ɗum ɗoo ɓe wondi ɓe fow, dewgal alaa hakkunde maɓɓe aduna. Ɓee ɗoo njombindirtaa aduna. Jooni non oo ɗoo gorko, si tawii o wi'ii boobo on naa boobo makko, debbo on, o qirritike wonde o yiidi e gorko janno. Ɗoo no waawi hara ko on e nden yiidan ɗon o heɓi, no waawi hara ko ka moodi makko ɗoo o heɓi. Ɗon jillondiri. Anndaaka ko hombo e maɓɓe, ko awdi hombo e maɓɓe woni ko fuɗi. Ɗoo, ko imma gorko on, immo ne on naa yo jaɓu, ko ɓiɗɗo makko. Al waladu lil firash, walil ahiri al hajar. Ɓiɗɗo ko jon daɗɗudi ndin jeyi mo, maanaa ko jombuɗo debbo on, ko mo woni e dewgal mum, woo si ɓiɗɗo heɓike ɗon, ko kanko jeyi. Ɓernde yahay yiltitoo, kono ko kanko to sariya no jonni mo. Yo qirrito ɗon ko jogo. Si o yedditay, ko ɓe ɓe huɗo. Si debbo on qirritaaki. Debbo non qirritike wonde hara ko o to heɓini mo. Ɗum haray lanni. Qirritike wonde ko to o heɓiri gasi. Kono si tawi o wi, "A, kanko de, ɓe yiidi kono anndaa si ko kanko heɓini mo." Kanko konti ko ɓiɗɗo moodi makko, haray ko ɓe ɓe huɗondira. Si ɓe hurondiri, haray ɓe du'ondiri. Naa waɗi sawa. Ko ɓe lanndii ɗoo, goɗɗo ara tawa almaami no juulde futuro, kanko o juulaali alansara. Honno o gerdata? Ka Imaam Maalik kanko, Imaam Maalik ko wi'i ko yo o tawto ɓe juula futuro, o anndi on ɗum ko naafe. Si ɓe salmini, o immo o juula alansara on, o yoɓa alansara on, o watta futuro on. Kono no sella ka o tawta ɓe ɗon, o anndi o kanko ko alansara. E konngol Imaam Shaafi'i, Imaam Ahmad. Si ɓe yahi haa ɓe timmini tati, ɓe taƴike, ɓe salmini, ka almaami salmini, o immo o adda darnde makko nayaɓere nden, ɓay alansara ko nayi. O salmina on tuma ɗo juula futuro on, no sellira non. No woodi wi'ɓe no sella ka o tawta ɓe anndi ko futuro, o juula futuro on non, so o immo yo o yoɓoya alansara on, kono jokkindirgol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. E, on landa sakiti, halas. Haray ko mi annitinta ɗoo, ko fii ɗee karfe wona ɗe janngeede ɗoo. Etoɗen, wakkiloɗen janngen. No woodi wonɓe wi'ooɓe sabotay nan, min mi jannga Pulaar. Mi Pullo, mi jannga Pulaar. Sa janngaali Pulaar, a wowlay Pulaar, kono haray na a ganndo. Porto français ɓen, ko e français ɓe janngata. Ɓe anglais ɓen, ko e anglais ɓe janngata. Arabu ɓen, ko arabu janngata. Ɓen tawi jooni ɓay menen ko men arabu, men janngata arabu. Menen, ka men janngano ɗon, ko menen arabu woni janngude. Haala muynaaka kan e ko janngaa kon haray no sirti. Wakkiloɗen janngen. Fewndo ɗoo, zamanu fewndo on ko wiyetee ko siraa as-sagaafaat. Ko culture ji ɗin wona e cippireede. Mo ɓen haɓɓiti culture mum on, ko on ɓurata foolude. Ko on jamaa on fof arata e muɗum. Culture non, naamu naamuuji e tawi tawiiji, fina tawaaji, e piiji ko mawɓe waɗunoo, e ko yimɓe ɓen woni e waɗde, leñol ko woni e waɗde, ko e piiji kelɗuɗi, kelɗugol mum ngol no yowondiri e haala kan. Si tawii en janngaali haala men kan, en mutan yooloɗen e haalaaji yimɓe e culture yimɓe ɓen. Wakkiloɗen janngen. Ɓee ɗoo moƴƴinan ɓen ɗee karfeeje, ɓe wakkilike moƴƴi. Alla wallii ɓe ballal mawngal. Sabuna, ko ko woɓɓe finansi miliyonji, miliyonji dollar si waɗi e hoore karahan. Kamɓe Alla wallii ɓe waɗi ɗum, tawi ɓe finansaa so wonaa seeɗa. Ɗe hewtoyi ka muuti. Ka tawata karfe yimɓe aduna on ɓen fow, karfe ɗen kadi e tummbaa ɗon, Unicode, ɗen karfe ɗe hewtoyii ton. No gasa si wonoy seeɗa, taway kala e masinji ɗin fow, mo uddi ton woo on taway hara eɗe Adlam no nder ton. Sa faalaa ko ɗum non soɓotoɗaa, yewtiɗaa e telefon maa on, no soɓortaa arab maa, soɓorɗaa anglais maa, soɓorɗaa français non. O hakkili kono jooni lutti, jooni ballon nden arti télé men enen. Ay jooni ko huunde nden ko nde nafata woo, ko nafata ko sa janngi no nde naftorte, si waawa naftorde. Si goɗɗo addi, goɗɗo jooni addi ɗo oto jonni en ɗo kesal ɓulu cippini ngal ɗo. Si en waawataa ngal doginde, ko ɗo accetee ngal ka? Si en janngaano oto doginirte, en jonnaama oto, en okkaama oto, en naftortaa ngal. Fow ɗo hara ko goɗɗo goo jannguɗo adduɗen walliti en. Awa ko ɓe waɗi ɗo kon fof, si en janngaali ɗe annduɗen ɗee ɗoo, ko nii si en yi'oyii ɗe nokku goo, hay wonde ko naftorta nde alaa. Ɗum haray ko e mbeɗu watta en yeeɗen torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan alhaaliiji men. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.